بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله فيما نقله عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: انطلق ثلاثة نفر ممن كان قبلكم حتى آواهم المبيت إلى غار فدخلوه، فانحدرت صخرة من الجبل فسدت عليهم الغار، فقالوا: إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله تعالى بصالح أعمالكم. إلى آخر الحديث. نمرات و عزیزیں واجہاں، مرچگیں درس ریاض الصالحین ءِ، تقریباً اے مئے دوازدہمی حدیث ایں کہ آئی ءَ ما بیان کنگا ایں، شرح کنگا ایں۔ تو اور ہر شنبہ ءِ شپا اے درس بنت ایں۔ تو اے حدیث دراجیں حدیثے، اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ءِ اور عظیمیں حدیثے۔ اشتوک عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کہ استیں آ بیان کنوکیں، فرمائنی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ءَ ما اے گپ اشکت۔ واجہ فرمائنت، واجہ یک قصہ آؤ، واجہ یک قصہ آؤ پیسرگیں دور بنی اسرائیل ءِ۔ اور اے قصہ کہ استیں عظیمیں قصہ اے، اور واجہ چمے واسطہ اے قصہ آؤ تاکہ ما و شما امت مسلمہ اشی ءَ چہ عبرت بگریں، اشی ءَ چہ نصیحت بگریں۔ تو اے دراجیں حدیثے، بجائے اشی عربی ءَ ما بواناں، بلوچی ءَ ہمے قصہ ءَ مختصراً یک برے بیان کناں اور پدا اشی ءَ ما مفہوم و معنی چیزے ہستیں۔ فرمائنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ پیسرگیں امت ءِ سے مردم اتاں، تو آ شتاں یک جاگہے اور آخری آ انچو بعض روایت ہستیں کہ ہورا گپتاں اور پدا ایشاں شو یک غارے تہا، کوہے، کوہ توکا غار ہستیں، تو ہمے غار تہا ایشاں پناہ زرت کہ شپا ہمدا گوازینیں۔ وقتے کہ کوہ غار تہا شتاں، شپا ہمودا، تو اللہ رب العالمین حکما چہ یک بلاہیں سنگے، ڈوکے، آ چمے کوہا چہ لکشت و آتک ہمے غار دپا کپت۔ اے غار دپ بند بی۔ اے مردم توکایاں سئیں۔ نے اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائنی تشاں و ادمتا نشت و گپ جا کہ اے مصیبت ءَ چہ نجات دیوک کئیں؟ اللہ تعالی۔ دگہ کس مارا شمارا دا نجات نہ داں کہ ما آیا توار پر بکنیں۔ نجات دیوک اللہ رب العالمین ایں۔ چمو واسطہ درست ما شمائی دعا کنیں۔ اور دعائے طریقہ چی ایں؟ بصالح اعمالکم، وتی نیکیں عملاں اللہ دیما پیش کنیں اور دعا کنیں اللہ رب العالمین کہ است نجات دیوکے۔ تو نے ہر یک کے دعا کنگائیں اور وتی ہما عمل ءَ اللہ ءِ دیما پیش کنگائیں۔ یکے اشانی تہا گوشت کہ اللہ، منی پت و مات کہ استیں پیریں، آ پیر بیتگاں، اور ما کہ استیں ہر وقتا پس چارینتا، اور پدا وقتے کہ پس بیگاہ آورتگاں، ما شیر دوشتگاں پسانی، پیسرا ما مات پتاں داتا، رندا چکاں داتا۔ پیسرا مات پتاں وارینتگاں اور پدا وتی چکاں وارینتا۔ یک برے انچو بی کہ ما شتیں دیر، پس برے برے چاراں دیر رواں، پس دیر شتاں، واپس کہ ما اتکیں شپا، وقتی کہ شپا ما واپس اتکاں، ما چاریں مات پت واباں۔ پس ما دوشتاں، پدا آورتاں، چاراں مات پت واباں۔ گڑا ما ہمے شیر وتی دستا کتاں، اوشتاتاں، کجا نہ کجا ٹیم بیا منی مات پت پاد بیایاں، تانکہ شپ ہنچو شوت اور منی چک ہم گریوگا تانکہ اے شیر لوٹے۔ گڑا ما چکا نہ دا، ہمے واسطہ کہ مات پت مقدم تراں، آ پیریناں، چم واسطہ ما سجیں شپا اوشتاتاں۔ تاکہ صحبا مات پت واباں۔ اے اللہ، نے اے وتی عمل پیش کو، اللہ دیما وتی عمل پیش کو۔ اے اللہ، اگر کہ ہستیں اے عمل ما خاص تئی واسطہ کتا، تو دلانی حالا زانے۔ دگہ ہچ طمع و لالچے نہ بیتا، چک منی گریوگایاں یک نیمگے، بلے ما وتی مات پت راضی کتگاں۔ مات پتانی تاکہ صحیح حق ادا بہ بی اور تو راضی بے اللہ، چم واسطہ ای کار ما کتا اور تو زانے کہ ما ای کار پہ تئی واسطہ ہمیں نیت کتا، گڑا اے اللہ مرچی ما مصیبت تہا ہیں، مارا نجات بدے۔ ہمیں دعائے کنگا گوں اللہ تعالی حکمہ چے ہما سنگ بلاہیں کپتگ ڈوک کہ استے آ کمو چگار دپا دیر اتک، بلے انچو دیر نیت کہ درو در بیائیں، کمو کے دیر اتک۔ دومیگا ہمیں ڈول دعا کو، آئی گو کہ اللہ، اے اللہ، منا یک ناکوزتکیں جنکے بتا اور منا سک دوست بتا۔ اے جنک منی ناکوزتکیں اور منا سک، سک بے اندازہ دوست بتا۔ گڑا ما شیطانا رد داتا یک برے اور ما لوٹے کہ آئی گو ما بدکاری بکناں۔ تو آئیا اے چیز نہ منت۔ و اتک منی کرا یک برے ہنچو وام لوٹے، زر لوٹے، بدل لوٹے۔ گڑا ما ہمیں چیز آئی دیما پیش کو کہ تو منی گوما نندے و وپت واب کنے، نعوذ باللہ زنا کنے، من ترا ای زر دیاں۔ گڑا آخری آئی انکار کو، آخرا سک مجبور بی، دگہ ہچ راہ نیستا منی ناکوزتکا۔ گڑا منی کرا اتک، پدا من پریادی کو، ما آئی ہمیں چیز گوشت۔ گڑا آخری راضی بی، راضی بی زنا واسطہ، ما کہ ہستیں تیار بتیں۔ گڑا آئی منا یک گپے گوشت کہ اتق اللہ، اللہ چہ بترس، اللہ بترس۔ کہ یکی ہمشی ناکوزتکیں، دومی ہمشی کہ ما یک مجبوریں لاچاریں، دگہ ہچ وس و قدرت نے کہ استیں تو منا یک مجبوری تحت بزن، چے کنگا ئے؟ اللہ چے بترس، اللہ غضباں، اللہ عذاباں۔ گڑا آ گوشی ہمے گپ، اے اللہ، منی دلا اثر کو، ہمے گپا منی ناکوزتکے جنکے منی دل سرا اثر کو اور ما اے کار یلہ دات۔ فوراً من توبہ کو اور اے زر ہم ما آئیا صد و چیزی دینار اتاں، اے ما ہنچو آئیا صدقہ داتا، ہنچو داتا۔ اور اے اللہ، اے کار ما خالص تئی واسطہ، اے بدیں کار ما یلہ کتگا۔ دگہ ہچ خوف ترس نیستا، تئی واسطہ ما اے کار کہ استیں یلہ کو۔ گڑا اے اللہ، تو زانے من تئی واسطہ کتا، تے اللہ مئے مصیبت دیر بکن۔ ہمیں دعایا گوں اللہ تعالی ہمیں سنگ دیر کو کمو۔ سیمیگا ہمیں ڈولا وتی نیکیں عمل پیش کو۔ آئی گو کہ اللہ، منی کرا مزدوراں کار کتا، ما کار داشتگا مزدور، محنت مزدوری کتا، گڑا ما درستانی اجر، آہانی محنت مزدوری، ہما مزدوری من داتگا، بلے یکیا یک رندے زہر کتا۔ بعضی روایت ہیں کہ ہستیں کہ آئی کار باز کتگا، گڑا ایشی ہما مقرریں اجر کہ ہستا آئی مزدوری ہما داتے، بلے آئی گو کہ مرچی من باز کار کتا، منا گیشتر زر بدے۔ ہمے بنیادا آئیا زہر کو، زہر کو شو۔ گڑا اللہ، ما ہمے زر کہ آئیے ہست مزدوری وت کرا ایر کتاں اور خالی ایر نہ کتاں، ما ہمے زر سوداگریا لگائینتا، تجارتا۔ تجارت توکا من داتا ہمائی واسطہ، وتی واسطہ نہ، تجارت توکا کتاں اور تجارتا فائدہ رسے۔ حتیٰ کہ سال گوست، چنچو سال گوست، پدا ہمے مزدور آتک منی کرا۔ گوشی، منی ہم مزدوری ہستیں تئی کرا؟ من گو، ہو، مزدوری ہستیں، اے پساں گوکاں، اے دلوتاں گندگا ئے درستاں تو، اے درو تئیگاں۔ چنچو پساں گوکاں اشتراں، اے درست تئیگاں۔ آئی گو، تو من گو مسکرا کنگا ئے، من ترا مزدوریا لوٹگا آں اور تو اے مسکرا ئے کنگا ئے منی گوما، یعنی مزدورے دیگا بجائے؟ گوشی، نہ واللہ، اے تئیگا، اے ہما تئی زر ایں، اے زر ما ایر کتا، بلکیں تجارت توکا کتا، سوداگری تہا ما کتا، اور اے درو ہمائی برکتاں کہ مرچی برکتش آورتا، اے درو تئیگا۔ تو گوشی، ہمے مزدور وش بی تو کہ استیں گل بی۔ اے اللہ، اے تئی واسطہ ما کتا۔ اے اللہ، دگہ کسی خوف ترس نہ بیتا۔ مزدورے شتا، زر ما بوارتین، وارت کت کہ استیں، بلے من تئی واسطہ خالصتاً اے تئی ترسا چہ ما کتا، تاکہ تو راضی ببے، تاکہ اشی حق ورگ مبی۔ گڑا ہمے واسطہ، اے اللہ، منی دعایا مرچی قبول بکن، اے عملا میگا بچار، اے عملا بچار، مئے دعایا قبول بکن۔ ہمے گپے گوشگا گوں نوں واجہ عزیزاں، انچو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، صحیح بخاری مسلم حدیث ہیں، فرمائینتے کہ ہمیں سنگ کپتگ دیر ات اور اے درتکا، اے درو درتکا، اللہ نجات داتا۔ تو اے عظیم قصہ ابن برات عزیزاں، اور اے قصہ واجہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آورتا، اور مئے ای امتے نہ، پیسریگی امت بنی اسرائیل تہا ہیں۔ اور واجہ قصہ آرگ مقصد ہم ہمشی کہ ما ہم ہمے ڈولا وتی زندگی بگوازینیں، ہمے ڈولا وتی زندگی بگوازینیں۔ تو ای قصہ، ای حدیث بازیں فائدہ اور بازیں نصیحت ہستاں اش توکا۔ چمے نصیحتاں چہ یک برات عزیز ہمشیں کہ انسان وشی حالت تہا اللہ بیال مکان، اللہ تعالی آیا سختیا نجات دا۔ ہر وقتا انسان گندے، انچو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دگہ حدیث ہستیں کہ اللہ پجا بیار وشی وحدہ، وش گلے شادمانی اللہ تعالی ترا داتا، مال، نعمت، عزت درو داتا رب العالمین۔ ای وقتا اللہ کرا زیادہ بلوٹ، زیادہ اللہ شکرا بگر، اللہ بیال مکن اور مصیبتانی وحدہ اللہ تعالی تئی دیما بی۔ رب العالمین ترا مدد کا، ہنچو کہ ای بندیانی اللہ تعالی مدد کو۔ یہ حدیث چہ ہم معلوم بی کہ ابتلا و مصیبت کایاں، ابتلا و مصیبت ای زندگی حصہ ہیں، ای زندگی تہا کایاں، مومن سرا کایاں۔ بعض ایشی وجہ ما پہکا دیندار ہیں، بلے پدا ہم مصیبت کے، مالا نقصان بیگیں، چوک وفات بیگیں، ایکسیڈنٹ بیگیں، چی بیگیں، سمجھے نا؟ ہمینچو انسان ایمان اللہ سرا زیادہ بی، ہمینچو رب العالمین آئیے پکا کنگ واسطہ بندہ سرا امتحان کاری۔ انچو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ اشد الناس بلاء، درستاں چہ گیشتر مصیبت کئی سرا اتکا؟ نبیانی، نبیانی سرا اتکا۔ مئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سرا چچو مصیبت اتکا؟ قوم جتا، در کتا، صحابہ کرام شہید کتگاں، تہمت وڑ وڑیں بستا، گنوک و ساحر گوشتا، وڑ وڑیں مصائب جنجال کہ استیں دیتا انبیاء کراماں۔ بلے اشی معنی یہ نہیں کہ اللہ دوست نہ بتگاں، اللہ دوست بتگاں۔ اللہ وتی دوستیں بندیاں امتحان گی کہ یہ بندہ باریں، شی دل چنچو راستیں تاکہ مردمان دیما ظاہر بہ بی۔ تو یہ حدیثہ چہ، یہ واقعہ چہ یہ ہم معلوم بی۔ اے ہم معلوم برات و عزیزاں، دعا، دعا یک بلاہیں عبادت ہے اور دعا ذریعہ اللہ تعالی مصیبتاں دیر کا۔ دعا ذریعہ انسان اللہ نزدیک بہت روتیں۔ دعا ذریعہ، دعا مومن سلاح ہے اور عظیم عبادت ہے۔ وقت دعا نہ کنے، اللہ کرا نہ لوٹے، اللہ زہر بی، غضبناک بی۔ اللہ رب العالمین گوشی چما بلوٹے، اذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع۔ ما بگندے پیغمبراں چچو دعا لوٹتا۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرعون پشتائیں، لشکر پشتائیں، دیما دریائیں، ہچ وس قدرت دگہ نیستیں، دعا لوٹے فوراً اللہ رب العالمین قبول کو۔ ہمے پیم یونس علیہ الصلوۃ والسلام ماہیگ لاپ تہائیں، کچھ کجا نیمگا شو، دعا نیمگا۔ دعا نیمگا، دعا بلاہیں چیزے۔ چموستا ہر وقتا انسان اللہ کرا بلوٹی۔ اور ہمے پیما یہ حدیثا چہ یہ معلوم بی کہ مردم ناامید مبی اللہ کرا، انچو کہ حدیث ہستیں، اللہ تعالی فرمائنی کہ ما بندے گمان مطابق کائیں، آئیے مدد کناں۔ یعنی چتو بندہ ہما ڈولا کہ گمان داری منی متعلقہ، منی رب العالمین ہے، ہما ڈولا ما آئیا دیاں۔ بعضی مردم ما دعا لوٹیں، بلے مارا چو اینچو یقین نہیں کہ ما لوٹگائیں۔ چہ باریں قبول بی نبی، سمجھے نا، مسئلہ حل بی نبی۔ یعنی ما چو لوٹگائیں بطور ہما عادتے۔ بلے ای یقین گو ما نہ لوٹگائیں کہ اللہ کنت۔ سمجھے نا؟ تو ناامیدی حالتا ما لوٹگائیں، چو مبیت۔ بلکہ ہمینچو مصیبت برز و مزن بہ بی، مزنیں بہ بی، بلے وقتے کہ انسان اللہ ء چہ شریں امید داری کہ اللہ تو منی پروردگار ہے، تو خالق ہے، تورا ہچ چیز عاجز کت نہ کنت۔ ہچ درو مصیبت تو آرتگاں وت، شن باروک توئے۔ گو یقین گو ما اللہ بلوٹی، اللہ رب العالمین دعایا قبول ہم کن اور آئی رستگار ہم کن۔ تو ادا بچاریں، ادا ظاہرا شان وسیلہ نیست ہچ، بلاہیں ٹریں سنگے اتکا بنداں، شپیں تہاریں توکایاں، بلے دعا لوٹگائیں۔ اللہ چہ ناامید نہ ہاں، چموستا بندہ انسان اللہ رب العالمین چہ ہچبر ناامید مبی۔ دگہ یک چیزی برات و عزیزانا معلوم بی کہ اخلاص اور یہ حدیث آرگ مقصد ہوں ہمیں چیزیں، مین بنیادی مقصد ہوں امام صاحب ہمشیں کہ اخلاص اور راستی، مردم ہمینچو اللہ گو مخلص بہ بی، ہمینچو رب العالمین آئی مدد کا۔ اخلاص برکتیں۔ اخلاص معنی ہمشیں کہ تو ہر عملی کنے، تئی نیت، تئی ارادہ صرف اور صرف اللہ ءِ عبادت و اللہ ءِ رضا۔ بس ہمے بہ بیت، دگہ ہچ تئی نیت و دل ءِ تہا مہ بیت، نہ ریا، نام، شہرت، ہچ چیز۔ ہرچ عبادتے کنئے، تئی مقصد اللہ رب العالمین ءِ رضا بیت۔ اے اخلاص ءِ برکت اِنت۔ اے درستانی عمل کتہ، ما شو درستانی عمل ءَ سہی نہ بچاریں، سہی نہ توکا ہمے یکیں چیز ہستیں کہ اخلاص۔ آ مردا مزدوری وارت کتہ، بلے نہ وارتنت پہ چیا؟ اللہ ءِ رضا ءِ خاطر۔ سمجھے نا؟ دگہ ہچ تو خوف ترس نیستا، بلکہ مزدوری وجگہ ورگ وتی جاگہ، آیا ہمے تجارت توکا کتہ اور پدا ہما ہرچی کہ فائدہ یوں اتکگا آیوں داتا، درست داتا۔ ای چیا؟ ای اخلاص برکت۔ اور در ہمے دعا لوٹگا، اے اللہ، ما تئی واسطہ کتگا، دگہ کسی واسطہ نہیں۔ دگہ نام نہ لوٹتا، دگہ ریا نہ لوٹتا، ہچ نہ لوٹتا، تئی واسطہ کتگ۔ ہمے پیما آیا کہ گناہ یلہ کو، زنا یلہ کو، آیا ہوں اللہ جند ترس، جند رضا، اللہ تو راضی بی او تئی ترس۔ ہمے پیما آیا کہ مات پتانی خدمت کو، سمجھے نا؟ حالانکہ آیا انچو بیتگا کہ شیر ایر بکتے نا، بلے ایری ہم نہ کتا مات پتانی، تاکہ ای شیراں ایر کنے دگہ کس پیسرا موار، مات پت پیسرا بورا۔ ہمانی احترام، ہمانی عظمت، آنی قدر کہ ہستی آئی دل تہایا۔ اور ای خالص اللہ واسطہ کتی، کسی گندگا نہ، کسی خوف نیستا، ترس نیستا، خالص اللہ واسطہ کتی۔ تو ہمینچو برات و عزیز انسان مخلص بی بی، عملانی تہا ہر عملی بی، نمازیں، روچگیں، حجیں، زکاتیں، عمریں، دگہ براتے مدد کنگیں، مات پت خدمت کنگیں، گہارے براتے مددیں، سمجھے نا؟ ہر عملی کہ انسان کا خالص پہ اللہ واسطہ بکا، اللہ رضا خاطرہ کہ اللہ تو راضی بی، اے اللہ تو راضی بی، دگہ کسی منا کارا نہیں، دگہ کہ تعریف کا شر یا مذمت کا شر، اے اللہ، من عبادت تئی واسطہ کنگا۔ سمجھے نا؟ ہمیں انداز و ہمیں نیتا کو انسان تو آئیے ای اخلاص، ہمیں عمل اللہ رب العالمین دربارہ قبول ہم بی اور اللہ رب العالمین ہمیں اخلاص برکتا آئیا نجات دا، بعضی مصیبتاں چے نجات دا۔ اور ہمیں پہ برات و عزیزاں، ای حدیث چے ہم معلوم بی کہ رب العالمین قبول کنوکے، رب العالمین مصیبتاں در کنوک۔ اور ادا یہ ہم معلوم بی کہ انسان کہ ہستیں اللہ چے بغیر دگہ کس توار مجن، صرف اللہ نیمگا رجوع بکا، اللہ توار بجا۔ تمام نبی ہرچی کہ اتکگان درستانی دعوت اسلام دین معنا ہمشے ای غیر اللہ یلہ بکن اور ایوکا اللہ رب العالمین عبادت بکن۔ دعا مستریں عبادتے۔ اشان دگہ کسی کرا نہ لوٹے، پیرے، غوثے، قلندرے، بتانی، ادگر آدگر نہ، بلکن درست کہ ہستیں اللہ نیمگا رجوع کو آہاں اور اللہ اش توار ہو۔ اور ادا یہ معلوم بی کہ اللہ قدرت عظیمین۔ اللہ اے سنگ آورتگا، اللہ رب العالمین چہ وتی قدرتا، دگہ ہچ اشان دگہ حرکت نیستا، اشان قوت نیستا، اے لاچارتا، اللہ رب العالمین دیر کو۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آس اللہ تعالی سرد کو۔ حالانکہ آس کار سوچگیں، آ ہم اللہ حکمہ۔ پر اللہ بلوٹی رب العالمین آس ہم نہ سوچی۔ اللہ آس سرد کو۔ ہمیں پیما دریا اللہ تعالی خشک کو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام واسطہ، یونس علیہ الصلوۃ والسلام واسطہ دریا ماہی حکم دا، نجات دا۔ تو رب العالمین قادر ہے۔ اے انسان ہچ نہ بیتا، اللہ پیدا کتا۔ اے دنیا ہچ نہ بیتگ، اصلاً درو اللہ پیدا کتگا۔ تو آیا اللہ تعالی ای چیز قدرت نہیں کہ ہما آورتگیں وتی چیزا دیر بکن؟ اللہ رب العالمین رستگار کنوک۔ ہمیں پہ برات و عزیزاں، ای حدیث چہ معلوم بی کہ مات پتانی گوما نیکی کنگ، ای یک بلاہیں عبادتے، بلاہیں اطاعتے اللہ رب العالمین ہے۔ مات پتانی گوما نیکی کنگ، اللہ تعالی قرآن مجید تا وتی حق ذکر کتا اور فوراً چہ اے بعد مات پتانی حق ذکر کتا۔ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جست کو کہ اللہ رسول، کجا عمل درستاں چہ اللہ کرا پاک ترین، صاف ترین اور اللہ دوست ترین؟ کجا عمل درست دوست ترین؟ واجہ فرمائن، اول سرا کہ الصلاۃ علی وقتها، نماز وتی وحدہ بوان۔ یک بلاہیں عملے، حالانکہ ما اشی کوتاہی کنے باز، خاص کر مات گوار لوگانی تہا نشتگیں، بانگ بیت، بانگ ٹیم روتیں، خلاص بی، ما آخری ٹیم پاد کا نماز وان۔ ای اللہ تعالی محبوب نہیں۔ اللہ کرا مسترین و وشترین، محبوب ترین عمل ہمشی کہ نماز وتی وقت سرا بوان، وتی وقت سرا، قضاء مکن۔ ہمیں پیما ثم بر الوالدین، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، مات پتانی پدا نیکی کنگ۔ اے یک بلاہیں عملے۔ اور اے حدیث ءَ اے ہم معلوم بی کہ مات پتانی نیکی ہر کس بکاں، اللہ تعالیٰ آئی مصیبتاں آئی نجات دا۔ مصیبتاں چہ نجات دیگ ءِ یک سببے آ ہمشی کہ مات پتانی گوما آنی احترام، آنی گوما نیکی، حسن سلوک، اخلاق۔ بلے مئے، اللہ تعالیٰ معاف بکاں، معاملہ الٹایاں۔ مئے اخلاق دگرانی گوما شراں، بازارا سنگتاں کندگیں، گشتگیں، گپ میں شری سرا گلیں، سمجھے نا؟ بلے مات پت دیما کہ دیم تہار بی۔ یعنی ہنچش بی کہ گویا کہ نعوذ باللہ آ دشمن دیما دیگا۔ سمجھے نا؟ مئے معاملات ہنچو برعکساں اور الٹایاں۔ اللہ تعالیٰ مارا شمارا نجات بدن چی چیزاں چے۔ ہمیں برات و عزیزاں، ادا چہ اے معلوم بی کہ گناہ چہ بچگ ہوں بلائیں عبادت و اطاعت اللہ ہے۔ آ مردم گناہ ارادہ کو زنا ہے اور زنا چہ بچے تے وتر داشتے، صبر کو اللہ حکم سرا۔ تو اے گناہ ہے یلہ کنگ اللہ واسطہ، اے ہوں عبادت بلائیں۔ انچو کہ پیسری حدیث ما شمائیں وانت پیسرگیں درسا کہ گناہ یکی یلہ بکاں، ارادہ ئی کتا گناہ ہے، بلے گناہ یلہ کنگے پدا آئی وجہ ہوں ہمشیں کہ دگہ خوف ترس نے، وجہ صرف اللہ ترس ہے۔ اللہ ترسا یلہ ئی کاں تو اللہ رب العالمین ہمشیا ہوں نیکیا بدل کا، قیامت روچے نیکی ہے۔ تو اشیا گناہ ارادہ کتگا، زنا ہے نعوذ باللہ، بلے اللہ ترسا یلہ ئی کو۔ تو گناہ یلہ کنگ اللہ واسطہ اے ہوں بلاہیں اطاعت و عبادتے۔ چہ حدیث چہ ہم معلوم بی کہ فقیری، محتاجی انسانا کہ ہستیں آئی وجہ چہ شیطان باز رد ہم دا۔ سمجھے نا؟ محتاجی وجہ چہ دزی ہم بی، قتل ہم بی، دگر مالاں پلاں، زنا ہم بی، نعوذ باللہ۔ بعض انچیں مسائلاں کہ آ درو ہمیں فقیری وجہ کائیں، تو اے تنبیہ ہیں ہما براتاں کہ اللہ تعالیٰ، ہما واجہ و انساناں کہ اللہ تعالیٰ نعمت داتگاں، آ بایدیں خرچ بکناں غریبانی سر، تاکہ معاشرہ میں چاگرد صاف بہ بی، دزی و خرابی درو اے چیز مباں۔ اے کجا وقت نباں؟ ہما وقت کہ تی برات دومی آئی محتاج تو گندے تو آئی مدد بکن۔ سمجھے نا؟ اے حدیث چے ہمیں چیز معلوم بی۔ ہمیں فہم برات و عزیزاں، اے حدیث چے اے ہم معلوم بی کہ امانت حفاظت کنگ یک بلاہیں چیزے، بلاہیں اللہ تعالیٰ ہمیشی وجہ راضی بی۔ ہمیں امانت حفاظت وجہ چہ رب العالمین کہ ہستیں آ اللہ تعالیٰ نجات داں چہ مصیبتاں۔ اے مردہ امانت حفاظت کو، اے ہما غریبے گا، مزدورے گا، آئی یلہ کو زہری کو شو۔ بعضی مردم ہمیں سمجھی کہ مزدور اگاں زہر کو شو گڑا بس خلاص، نی مسئلہ خلاص بی۔ سمجھے نا؟ ایشی زر نی بچتگیں کئی گا منی گا۔ سمجھے نا؟ آئی زہر کوتا شتا، اے زر تئی نہ۔ اے زر ہمائی حق اِنت۔ آئی واپس کنگ بے بایدے۔ اور حتی الامکان انسان کوشش بکن کہ در بگیجی۔ در نگپتگا آئی سیاد وارث در بگیجی۔ اگر اے چیز ہم ہچ وسیلہ نیست، اے زہر کوتا شتا، تو نزانے ملکا تو شتا، کجا شتا، سمجھے نا، وسیلہ نے، اے زر پدا ہم تئی ناں۔ ایشاں تو در بکاں، اللہ ناما صدقہ و خیرات بکاں۔ ہمائی واسطہ، ہمائی واسطہ صدقہ و خیرات بکاں۔ تو اے حدیث چہ ہمیں معلوم برات و عزیزاں کہ امانت بلاہیں چیزے۔ امانت خیانت کنگ، دگر حق ورگ۔ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ مرچی وترا بچوٹینے، ہر کس سرا دینارے، درہمے ہستیں، دگرے حق ہستیں، مرچی بکنے تے، مرچی قیامت روچا نہ درہم نہ دینار ہا۔ ہچ نیستی کہ تو بیا قیامت روچ تو شمنی دینار و مال و دولت ہرچی کہ ہستم کمائینتگا شو برانو کہ قیامتا آ غریب کے پاد کے قیامتا ایشی مالا منگا بزیری نہ۔ قیامت روچ چیا تئی گپا؟ تئی نیکیاں، تئی عملاں، تئی حج، تئی زکات، تئی صدقہ، تئی خیرات، تئی نماز جماعت، تئی ہمے نیکی کہ ہستاں، اے درو عبادتاں، بلے تو یکے حق وارتا، ہمے حق چمی نیکیاں درستاں دیگ بی، ہمے نیکی برگ باں، سمجھے نا؟ تو یک بلاہیں چیزی حقوق الانسان، حقوق العباد، یک بلاہیں یا اسیں چیزے چمو است، ہر وقت ایشی ء خیال ء بکن۔ تو اے حدیث ء چہ بازیں مسائل معلوم باں، فوائد دگہ باز ہستاں، علمایاں چمے حدیث ء چہ زرتگاں، بلے وقت چونکہ مختصر ہیں۔ اللہ تعالی توفیق بداں۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ بارك الله فيكم.